ہراڑے اسکول افک، ہراڑے براہوئی تا ہمسایہ ئس ارے، اوتو ناجائزی، ہراڑے براہوئی نا چنا ئس تعلیم یافتہ ءِ، اودے نوکری افک، تینا کہ ارے قابلیت آ ہمو نوکری ءِ ہلیک، تا اودے پوسٹنگ افک۔ ہندا ہیت آ پاسو والا ایلم تا متوجہ مبو، مچہ نمے آن توجہ خوانہ نن۔ ہرا مقصد کہ نن نم مچ مسنن، ننا نما مچ مننگ نا مقصد انت ءِ؟ نما ننا مقصد ہندادے کہ نمے ننے ایلوک تینا غلام جوڑانو، غلام تے جوڑانو، تینا پیسہ اٹ ننے جوڑتنو، تینا کہ ارے بہادری اٹ ننے جوڑتنو، ننا ووٹ اٹ تینا غلام ننے جوڑانو۔ اینو نم اسہ تاریخ اس رقم کرینورے، نمے خبر مرے، نم داڑے ہزار آتا تعداد اٹی ارے، دا نم کل پیش تمبو۔ اسہ اسہ بندغ ہموخہ قوت تخک کہ اسہ اسہ بندغ کہ ارے 200-200، 500-500 بندغ نا زیہا تینا قوت تخک، اوڑتو ووٹ بینک ارے، نم کاؤنٹ کبو، کاؤنٹ مننگ مفسہ، گڑا بھی نما زیہا حکمران آک ایلو کنڈ اٹی۔ تنیا حکمرانی نا ہیت افک۔ ننا نما ملکیت آتا نا، نما ننا ٹرانسپورٹ نا، ننا لائن آتا زیہا قبضہ کرینو۔ ٹرانسپورٹ نا منشی گری تے ننے آن پھلانو۔ دا نمے خبر مرے، ای اعلان اٹ پاوہ نے۔ رتو دیرے نا دا روڈ آ ہرا گاڈیک ہلیرہ، داکان کہ ارے منشی گری ہندا جاگہ نا نواب اس کنیک۔ انت اونا حق ءِ یا اسہ غریب ئسے نا حق ءِ؟ یار نن ایم این اے نا سیٹ آتے اوفتے تسن، نن ایم پی اے نا سیٹ آتے اوفتے تسن، نن ضلع نا چیئرمینی اوفتے تسن، نن تعلقہ نا چیئرمینی تے اوفتے تسن، نمے ای تینا قائدین تے ترفیو کہ ننا شہداد کوٹ نا 50 فیصد زیادہ کونسلر آک براہوئی ءُ، اوڑے کہ ارے چیئرمین بھی ایلوفک ءُ، وائس چیئرمین بھی ایلوفک ءُ۔ یار ننے ٹی انت ئسے نا کمی ءِ؟ کنا ایلم وخت ئنا کمی ءِ۔ ای نمے ولدا اوکان بھلو ہیت بنفیو۔ ای ہمو گڑا تا مذمت کیوہ دا اسٹیج آن کہ داسا کہ ارے، سیاست تے ننے آن ہنا، تعلیم تے ننے تننگ الیپسہ، تینا کوشش اٹ تعلیم حاصل کین، تہ ننے نوکری تفسہ، نوکری تینا قوت اٹ، تینا کہ کارکردگی اٹ ہلین، یعنی کہ ننے پوسٹنگ تفسہ۔ پوسٹنگ او کل تے خدا کرے کہ سائیں راضی مرے، داسا ننا عزت آتے ٹی دو سخت کرینو۔ خبر مرے نمے، بلکہ کل نما خبر ءِ۔ داسا ننا مون آتے پیہن کیرہ۔ دا نمے کل خبر مرے۔ مون آتے پیہن کننگ نہ براہوئی نا رسم اٹی ءِ، نہ او خاندان نا رسم اٹی ءِ، نہ ہمیفتا رسم اٹی ءِ۔ ہرا مون مسنو یار، گڑا بھی ننا خاندان تینا عزت کے، تینا کے ہمو گڑا کے دا خاطر او رہزنی کیرہ، دا خاطر او کیرہ ہیرو جوڑ مریرہ، گڑا بھی ہموفتے ننا زیرو جوڑ کننگ نا کوشش کیرہ۔ نن ہمو آن مننگ الیپرون۔ ننا انشاءاللہ ننا ہیروک مال و غیرت کروک آتے کہ مخلوق چھوٹ ہفیکہ یار، بنورے نا ہیت آتے کل پیرنگاک تہ بنورے۔ جواب ایتبو۔ غیرت والا تا چھوٹ آتے بند کریرہ۔ داسا کہ ارے ننے ملک بدر کیرہ۔ دہننگا تے نن انشاءاللہ داکان تڑون، تینا ووٹ ئنا طاقت اٹ، تینا بدی نا طاقت اٹ، دہننگا تے احساس ترفون کہ نی غیرت کپیسہ، نن نا سنگت افن، نا سنگت نا سنگت افن۔ يار دوست چون ٿا سنڌي ڳالهه. سنڌي ۾ وار سوار ٿيندو يار. بهرحال، هو روز اوار سوار ڪن ٿا، اسان به اڄ ڪيون ٿا. ٺيڪ آهي، اسان جو دوست جيڪو خواهش ڪيو سنڌي ۾ ڳالهائڻ، الحمدلله، اسان توهان اسٽيج تي توهان کي اهڙو ماڻهو پيش ڪيوسي جيڪو قرآن پاڪ جو تلاوت مٺي انداز ۾ توهان کي ٻڌائي، انگلش به توهان کي ٻڌائي، اردو به، چئو ته توهان کي فارسي به ٻڌائي. اسان وٽ ڪوالٽي آهي، اسان وٽ هر شيءِ آهي، اسان وٽ مال آهي، اسان وٽ دولت آهي، اسان وٽ غيرت آهي، اسان وٽ نه آهي. اسان وٽ ناهي ته اها ڪهڙي شيءِ ناهي؟ اسان وٽ صرف ۽ صرف ليڊرشپ ڪونهي. اڄ اسان پنهنجي برادرن کي، پنهنجي معززن کي آڻي اسٽيج ڏنو آهي، اسان پنهنجو ليڊر بڻايو. اگر توهان انهي کي سڀ هٿ مضبوط ڪرو، يقين ڪرو اچڻ وارو وقت توهان جو آهي، توهان جو آهي. منهنجا دوستو، ڪجهه ساٿي اسان جي جيڪو آ سو پنڊال ننڍو آ، انهي جي ڪري اسان جا انتهائي معزز ساٿي تمام پوئتي ويٺا آهن، انهن کان به اسان معذرت ڪيون ٿا. انتهائي معزز، انتهائي معزز جيڪي هر حوالي سان، ليڪن اسان انهن کان انتهائي، ڇو جو اسان جي پنڊال ۾ ئي ماڻهو نٿا ماپن. ادا اهو به توهان کي خبر هجي. ڀلا هاڻي مان چٽو ڇو نه چوان. وري کوڙ ساٿي چون ٿا ادا ٿورو لڪائي ڳالهاءِ، ڇا چئون يار. بهرحال ساٿي چون ٿا مختصر ڪر، اسان جا ليڊر به ويٺا آهن، انتهائي هتي گرمي به آهي، پگهر به ڏسو ٿا. هاڻي بيغيرتي جو ڪم نه هلندو، هاڻي بيغيرتي جو ڪم نه هلندو. هاڻي اسان وٽ هتي اسلامي نظام هلندو. اسلامي نظام تحت اسان پنهنجو جيڪو سو هي ڪاروان اڳتي وڌائي ڪري اسان کي ضرورت پئي ايم اين اي شپ جو، ايم اين اي ٿي ڪري ڏيکارينداسين. ايم اين اي، ايم پي اي ٿيڻ جي ضرورت پئي، اهو به ٿي ڪري ڏيکارينداسين ۽ اسان کي بارڊر تي فوج سان گڏ لڙڻ جي ضرورت پئي، اهو به لڙي ڏيکارينداسين. السلام عليڪم. پاڪستان، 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 سنڌ. اسان جو يار سنڌ ۾ پيدا ٿيا آهيون، سنڌ جي لاءِ به وڏو. جيئي سنڌ. هاڻي مان توهان کي پنهنجي قوم جي لاءِ نعرو گذارش ڪيان، پر او سڀ ڏجو. سنڌ بروهي اتحاد، سنڌ بروهي اتحاد، سنڌ بروهي اتحاد. محمد عالم صاحب، فيض صاحب، مير مظفر صاحب، هي اسان جو پبلڪ. زنده باد. تمام بهترين ۽ زبردست جنوني انداز احمد نواز صاحب.